À elle en ces termes : « Ma fille, tu ne comprends pas cette langue, donc je vais te parler en kituba. Tu es seule ici sans assistance familiale dans cet hôpital, étant donné que ton mari est en déplacement, mais en vérité, tu n'es pas seule. Tukwamane, hein ? Les esprits, les mânes de ce village, dont je suis le chef, vous protégeront, toi et ton fils prédestiné. L'enfant que tu viens de mettre au monde est un chef. Tukwamane, hein ? J'ai été réveillé pour recevoir cette révélation des esprits. Je n'ai pas hésité un seul instant et ai suivi les instructions de cette révélation. J'ai apporté pour votre fils un présent selon les recommandations des mânes. Voici, ma fille, un couteau consacré qu'on ne remet qu'au chef. Non, sois pas étonnement, ne te pose pas de questions. Je sais que cela est troublant. Tu te demandes comment se fait-il qu'il te soit remis un symbole qui relève d'une tradition qui n'est pas la tienne. Au regard de nos origines ethniques différentes, je ne suis pas venu transmettre un pouvoir obscur à ton fils. Il s'agit pour moi d'accomplir un dessein, celui des esprits, d'un cadre qui dépasse la sphère de ce village. Cet enfant accomplira de grandes œuvres dans sa vie. Il est spécial. Tu lui remettras ce couteau quand il sera en âge de comprendre les choses de la vie. Quand ton mari reviendra, raconte-lui ce qui s'est passé et s'il le souhaite, qu'il vienne me voir. » Tukwamane. C'est ce que naturellement fit mon père à son retour et les ennuis commencèrent. La traversée des plateaux Batéké fut difficile pour mes parents. En effet, les chefs mystiques furent au courant et ils décidèrent de propos délibéré de ne pas me laisser sortir vivant de la région avec ce couteau. Mon père avait obtenu de son chef hiérarchique un véhicule de fonction avec chauffeur. Il décida de voyager de nuit pour d'évidentes raisons de sécurité. Malgré les explications données par le chef de village du caractère exceptionnel de ce don, selon les instructions reçues de la hiérarchie spirituelle, pour les chefs mystiques, ce couteau, symbole sacré, ne pouvait être remis qu'à un membre du peuple Téké. Tukwamane, ce devait être le début d'une série d'événements peu ordinaires vécus dans mon enfance et dans ma jeunesse. Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Alors, beto ke bangula mwa fioti, beto me kuwa mbutukulu ya tata Mfumu Mpu, Mfumu Kikulu, Ngoko Antoine, mbuta muntu. Yandi me kubutuka mutindu babana nyonso ke butukaka. Mama me buta yandi, papa ya yandi vanda infirmier épidémiologiste, donc ceux qui combattent les épidémies. Yandi se retrouver kuna na Gamboma, yandi kwendaka na mama. Et mama kuvandaka en état de gestation, donc prête na kubuta. Et na ntambwe ko na kuma kuna, tata me kota na kati ya ba brousse, na ba mission ya yandi, et na manima ya yandi, mama me sa buta. Mama ya yandi nkumbu Mfutu Delphine. Yandi me sa buta, e kubutuka ina, ni tata Mfumu Mpu me kubutuka. Ka kiese ko? Ka nsayi ko? Ni kuna bidimbu na bimangu kwiza salama. Yandi me butuka na Gamboma, e mfumu ya bwala, kisika yandi kuvandaka, bakulu, ba bisimbi ya bwala me kwiza kumonikina yandi. Ba me zabisa yandi: Mfumu, telama. Telama samu ti na kati ya bwala ya nge na ntangu ya beto ke na kuzonza, ikele na mwana mosi me butuka. Mais mwana ina, yandi kele ve mutindu babana nyonso. Yandi me kukwiza na mission ya tata Nzambi. Kwenda, nge tala mwana ina, e nge pesa yandi dikabu. Pesa yandi dikabu samu ti yandi kele mfumu. Yandi me butuka na kusala madiambu ya ngudi. Yandi kele na mission. Yandi ke sala bamambu ya ngitukulu. Ni kuna mfumu aussi kutelamaka. Yandi kukekamaka ve. Yandi kubaka mutindu bakulu zabisa yandi, babiba zabisa yandi, yandi me baka mbele. Ina beto ke bokilaka mbele ya mpata. Bayina kuzabaka tata Mfumu Mpu, bayina kukuvandaka pene-pene na yandi, ba kutalaka mbele ina. Nzambi wa bonga. Mfumu me kubaka mbele. Yandi me kudiata, me kudiata, samu ti mwa kitini vandaka. Yandi me kwiza kuma na kisika ina mama me kubuta mwana. Yandi me kuzabisa yandi: mama mbote. Kuvanda ve na wonga. Munu ni mfumu ya bwala yayi. Munu muntu ke tumisaka bwala yayi. Bakulu me kwiza kumokisa munu, ba me zabisa munu ke mu telama, mu kwiza kutala mwana nge me kubuta. Nge na kati ya mabanza ya nge, nge ke na kutala ti nge kaka nge mosi na kati ya bwala yayi. Mais na matieleka, nge kele nge mosi ve. Bakulu, babiba, babisimbi, ina ke zukanaka na kati ya bwala ya Gamboma yayi. Bawu me kutelama na kwiza kubwabana mwana yayi. Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Beto lala ve, tukwamane. Mu me kukwiza ve na kwiza kupesa mwana yayi babima ya imbi. Mu pesa yandi mankundu, mu pesa yandi ba, ka mu landisa yandi ve. Mu me kwiza samu na kwiza kupesa buzitu ya munu, e na kwiza kupesa kidimbu yayi. Yandi me kubaka mbele, me kupesa na mama. Yandi me kuzabisa na mama ti mwana yandi me kubuta, ke kuvanda mfumu. Mwana yayi ke kusala madiambu ya ngolo na kimpeve. Na ntangu yandi ke kukula na mayela, kuma na mayela. Si yandi me kukula, nge pe, baka mbele yayi nge pesa yandi. E na ntangu bakala nge ke kwiza, nge zabisa yandi mambu ina me kwiza kuzabisa nge na ntangu yayi. E si yandi me zola, yandi kukwiza kubwabana munu. Nzambi wa bonga. Tukwamane. Na ntangu tata ya yandi, tata Ngoko Émile Gentil, me kukatuka aussi kuna na mission ya yandi na kisalu, yandi me kwiza kukuma, mama Mvutu Delphine me pesa yandi bansangu. Ti, ah, mfumu ya bwala me vanda kwaku. Tala dikabu yandi me nati na mwana ya nge. Mais yandi me zonza ti mwana yayi ke mfumu. Mwana yayi me kubutuka na madiambu ya ngolo. Yandi ke sala bamambu ya ngitukulu. Mais yandi me zonza ti, nge en tant que papa ya mwana, en tant que mfumu ya mwana yayi, kana nge ke na nsatu ya kumokana na yandi, nge kwenda tala yandi. Tukwamane. Tata aussi me tala, non, c'est normal. Mwana ya munu, mfumu ya nene ya façon kwiza kutala mwana ya munu. Ah non, faut mu kwenda. Yandi aussi kukwendaka. Yandi kwenda kuma, mfumu ya bwala me yamba yandi, ba me kumokasana, mutindu yandi kuzabisaka mama, ni mutindu aussi yandi kuzabisaka na sika ya tata. Tata aussi me bakula. Mais na ntangu yina, puisque lulendo, kidimbu yina yandi kwenda pesa na kubutuka ya tata Mfumu Mpu, kidimbu ya mbele yina ya vanda, kidimbu tote bubu yayi, ya kele kidimbu yina. Kuna, na kisika yina, ba lenda pesa ve yawu ve na muntu yina kele nzenza. Samu ti tata Mfumu Mpu fut Bembe 100%. Bantu mingi ke penser que tata vandaka muntu le Pool, il n'a jamais été Lari. Mais il est né à Brazzaville, voilà pourquoi il parlait couramment lari. Mais il n'était pas Lari, il était Bembe 100%. Donc, Mubembe me kwenda kubutuka kuna na Bangantie. E mfumu ya Bangantie me baka mbele, me pesa na mwana yina. To na baparents ya mwana yina. Babantu ya bwala me tala non, ya kele trahison. Kidimbu ya kele kidimbu ya beto. Ya lenda basika ve kwaku. Nzambi wa bonga, ba kusalaka yina basalaka. Mystiquement. Puisque musi Kongo, musi mpandu, musi mpindu. Ba kutulaka bikaku ya bawu pour ne pas, comme ça, mbele yina faut pas ya basika. Donc, au besoin, on doit attaquer l'enfant là. Yandi wombila pour que beto ke baka mbele yina. Tukwamane. Tukubamane. Tukubamane. Mutindu tata na mama vandaka ya kulwenga, bawu me kutala danger. E tata mutindu kuvandaka na tomabilu, yandi me zonza ve. Mama, kutika babima ya nge, beto ke vanda diaka kwaku ve. Il faut quitter les lieux. Beto ke katuka kwaku. E mpimpa mpimpa, bawu kudiataka, e na nzila, bawu kukutanaka madiambu mingi. Masakuba mingi. Bawu kulutaka na lulendo ya Tata Nzambi, ti ba kubasikaka na kati ya kisika yina. Tukubamane. Tukubamane. Donc voilà kidimbu ya ntete. Yina ke na kulangisa mission yina, to kubutuka ya ngitukulu ya tata Mfumu Mpu Ngoko, Mfumu Kikulu. Beto ke landila. Beto ke kwiza kubaka na ntangu yina, wapi madiambu kwiza, beto ke vutuka mwa manima. Beto me kupesa beno naissance ya yandi, puisque nge na kuzaba muntu, po nge zaba mbutukulu ya yandi. Mana beto ke vutuka fioti manima. Nzambi wa bonga. Quel est mon parcours initiatique ngunza? Wapi madiambu? Kia nzila ya kimpeve nalanda? Wapi nzila ya kimpeve ngulandaka? Mon entrée dans kingunza a été assez insolite, imprévisible pour le commun des mortels. Après la mort de mon père en 1972, j'étais encore au collège, en classe de troisième. Je suis tombé gravement malade, consécutivement à un conflit familial du côté paternel pour un problème de succession sur les modestes biens laissés par mon père. Toute personne évoluant dans une culture d'origine kémite, Égypte antique, comprend cette problématique et je vous en épargne les détails. Le fait est que je me suis retrouvé quasiment dans le coma et par la suite emmené en urgence et confié à un hiérophante ngunza, Tata Mbemba Alphonse. À cette époque, je n'avais aucune sympathie pour les ngunza. La sphère ngunza était dans notre imaginaire assimilée à des personnages vieux, mystiques, quelque peu bizarres. Certains avec des longs cheveux à l'image des Rastas. Pour nous, c'était avant tout des spécialistes d'exorcisme au nom de Nzambi a Mpungu. Lorsque, reprenant mes esprits, j'ai ouvert les yeux, j'étais entouré des disciples initiés de la voie ngunza, en train de chanter et en transe consciente pour une séance d'exorcisme poussée compte tenu de la gravité de mon état. Ce n'était qu'après mon rétablissement total au temple, qu'environ 6 mois après, j'ai commencé à réaliser ce qui se cachait derrière ce ministère. La volonté de Tukanu, en effet. J'ai alors vu grandir en moi la volonté d'intégrer cette dynamique et y devenir un artisan. J'en ai déduit que c'est Dieu qui a voulu que je le serve dans cette voie. Nzambi wa bonga. 1972. Tata Ngoko Émile Gentil me kwiza kufwa après 7 ans de longue maladie. Yandi me kwiza kufwa. E yandi me kubika mama Mfutu Delphine na babana. E na ntangu me bika babana, beto me kuzaba mutindu kikulu ya beto ke kwendilaka. Donc, il fallait que ba famille bavanda na kutala wa façon ba ke kukabula ba bima yina yandi kubikaka. Mais surtout, bavandi kutula misu mingi na lupangu yina yandi sa tungisaka. Yina za Brazzaville, ya kele na 150 rue Bayonne, na Bakongo. Alors, ni kuna, dikanda me kuyonzama, bavandi sosa kunwanina ba bima yina. Mabanza ya bawu vandaka que ba kutula nkento na babana na nganda, e ba menace kukotaka. Mutindu mama vandaka na kibakala, yandi me telama na yawu, yandi me zonza ve. Munu bakala ya munu sa kwela, munu me bika munu kwaku. Lè beto na bakala bavandi kunwana na kutunga ba bima, ya beno vandaka ve. Nzambi wa bonga. Donc, munu na ndima ve que beno kwiza, beno bingisa munu na babana. Mais ya vanda mpasi. Ya vandaka mpasi. Tukwamane. E mutindu beto zaba que beto, mutindu ke zaba musi Kongo, musi mpandu. Donc, mambu yosi ya mpandu ya mutantu kwiza basika. Mankundu me basika. Donc, lupangu kwiza kuma, ba birara, ba bintsintsa, ba grimace me kwiza kukuma, dans le but ya kukimisa bawu. Nge lenda lala ve mpongi. Si nge me kota kuna vraiment, si nge lala mpongi, ah, donc nge mambu ke ya kaka. Ba me yidika, ba me yidika, ba me yidika. Toujours mama kana ku bani ku maintenir. Ba me ku continuer na ba tribunal. Ba avocat me zonza, me ya ma ka dikanda ya, mais vous êtes des bandits, vous les Bembe, abinti. Mais ben, mais c'est la veuve, beno bika babana na nkento. Bawu ba me zonza, bon, d'accord. Comme ni mutindu yina, kwa ni songe kwaku. Bon, il faut kukwela muntu na kati ya bayina me bikana bankasi. Mama me zonza: jamais! Munu mu kwelaka papa ya babana ya munu, na manima ya yani mu lenda kwela ve bakala ya bili. Nzambi wa bonga. Tukwamane. Tukwamane. Ni kuna, na diambu ina ya mbi kwiza basika. E ni kuna beti me tanga partie ina. Tata Mfumu Mpu na mama Nzonzi Nsimba Julienne, babana zole ina, tata Mfumu Mpu nkuluntu, ina bani kulanda mama Nzonzi Nsimba Julienne, ba me kwiza kubela. E maladi ina vanda ngolo. Na tata Mfumu Mpu, ya me kwiza kusala mutindu ke vanda nkunki. Ya me kubasa yandi bosse mystiquement. Mama Nsimba Julienne, mutindu ke vanda goitre. Ba me zaba goitre, mais une goitre quelque peu différente parce que kima yayi ngori ngori ya vandi talana. Donc fallait mama Mfutu kubakaka mouchoir kukangaka pour ne pas que banzizi bakota kuna. Nzambi wa bonga, mpasi me kubwa. Mpasi me kubwa. Tukwamane. Tukubamane. E mbele, mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. Babwiri tolo. Voilà. Ya ye mbele. Mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. E mbele. Mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. Ya ye mbele, mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. E mbele, mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. Batata kutolwe. Ya ye mbele, mbele ani ya lulendo mu nwana mvita mu Kongo. Tukubamane. Ya ke important, faut kuwaka histoire. Nge ke kwiza sambila, nge ke na kati ya Mbongi ya kimpeve, mu tombola kingunza mu nza ya mvimba. Mais tu connais pas la vie du guide spirituel, mais nge ke aventurier. Ka buna ko? Mais imagine un peu qu'on t'arrête na nzila, ba me tala nge na bidimbu ya beti, et qu'on te pose deux, trois questions, tu vas dire quoi? Oh, ve mu ke na Mbongi mayu. Même mayu kuzebi yo ko. Donc, faut écouter comment ça s'est passé. Alors, ni kuna yandi me kutala mama, me kunwana, me kunwana, me kunwana. Ba me kulangisa yandi kuna na sika tata Mbemba Alphonse, à l'époque, vandaka muntwarisi. Yandi me kubaka babana, me kunata kuna. E tata Ntumwa Mbemba me kutala ti, ah, diambu ya ke nguri. Beto ke simba bawu na dibundu kwaku. Ba me kukota na kunwana mvita ina. E na kati ya kunwana mvita ya vanda mpasi, donc yandi vandaka na perte de conscience, quasiment dans le coma. Ya vanda yandi, ya vanda mama Nsimba, ya vanda mpasi. Donc kutalaka kwaku, mama Mfutu kwizi ke tâ ti, ah, babana ya ke vuka? Tata Ntumwa Mbemba ti ba ke vuka. Ba ke na kubula bisamba, ba ke na kusambila, kusambila, kusambila. 6 mois après, na kati ya kusambila ya ngolo, ba me kukota na kunwana bamvita ina, yandi me kuvumbuka. Nzambi wa bonga! Ya Nzambi wa bonga! Yandi me fungula misu, me ku reprendre conscience. Yandi me kutala autour ya yandi, babantu ke na kusambila. Ni kuna, quasiment, conscience kwiza vutuka yandi, e yandi me kuzaba ti, ah, kisika yayi mu kele, ai, babantu ya ke na kunwanaka mwela ya munu. Tukwamane. Lorsque, reprenant mes esprits, j'ai ouvert les yeux, j'étais entouré de disciples initiés dans la voie Ngunza, en train de chanter en transe consciente pour une séance d'exorcisme poussée, compte tenu de la gravité de mon état. Ce n'était qu'après mon rétablissement total au temple, environ 6 mois après, j'ai commencé à réaliser ce qui se cachait derrière ce mystère, la volonté de Tukanu. En effet, j'ai alors vu grandir en moi la volonté d'intégrer cette dynamique et y devenir un artisan. J'en ai déduit que c'est Dieu qui a voulu que je le serve dans cette voie. Le jour de mon ouverture aux espaces du cinquième règne, le règne spirituel, je n'arrivais pas à m'expliquer ce que je vivais. J'étais dans un état que je qualifierais de second. Pour les profanes, je me suis retrouvé en train de marcher sur le toit du temple et, comme un funambule, à courir sur les bords sans tomber. Une fois revenu dans le temple, ce que j'ai vu et entendu ne s'explique pas. Ça se vit. C'est une expérience personnelle. J'étais comme dans une bulle, dans un monde aux mille couleurs, où plusieurs êtres parlaient dans des langues qui ne sont pas de ce monde. Tuko bamane. Un monde sans substance solide et en perpétuel mouvement. On s'y sent léger, comme une plume, en paix et en joie. On y est en parfaite symbiose avec l'environnement. On aimerait que cela ne s'arrête pas, mais on finit par revenir dans la dure réalité, le monde matériel, le monde des épreuves, des luttes et des enseignements. Tuko bamane. Tuko bamane. Ni kuna tata Mfumu Mpu me kwiza kubaka conscience, yandi me kutala ti wuyakele mbote samu na muna kusamuna kati ya kisika yayi. Il faut mu kutwarisa kwaku mu sala kisalu yayi. Yandi me kutatamana mu tini beto ke yamaka babana nyonso kati ya bambongi. Tata Ntumwa Mbemba me kubanda kutwarisa yandi. Yandi me kukula, me kukula, me kukula. Na kati ya nzila yina ya kimpeve, ni kuna mavitu ya kimpeve me kwiza kufunguka na kati ya yandi. Yandi me kutatamana. De 1972 à 1975, ba me kwiza kutelemisa yandi muntwarisi. Nzambi wa bonga. Muntwarisi, ba me kubiala yandi muntwarisi, na kutwarisa makanda. Kunata babato na nzila ya ntomoso, kunata babato na nzila ya budede. Yandi me kukuma na capacité yina ya kuyonzika, ya kunata babato na kimpeve, na kutwarisa makanda, bandinga, kunwana bamvita. Ni kuna beto ke kutanga mwa diambu yina. J'ai ouvert mon premier centre spirituel Mbongi Ngunza à 22 ans. Il était sis au numéro 1 rue Ndouna à Makelekele, Brazzaville. Ce fut ma première expérience de dirigeant d'un mbongi ya kimpeve sur terre. Mu lutumu lwa Mampungu. C'est une expérience qui a complètement changé le cours de ma vie. Les changements expérimentés sont riches. Les rapports avec les autres qui ont connu presque les mêmes problèmes que moi. Combats spirituels, victoires sur des agents du monde des ténèbres, mais aussi, hélas, des échecs. C'est une voie jalonnée de joie, d'épreuves, de courage et de larmes. Durant ces années de ministère, j'ai eu le privilège de croiser des Ngunza éminents. Tous, ou presque, m'ont révélé des choses sur ma trajectoire spirituelle initiatique. Le tout premier d'entre eux fut le patriarche Mfumu a Mbanza, Tshoula Auguste, en 1973. Après un culte, test Ngunza bascule, comme on n'en trouve plus aujourd'hui, il m'a dit ceci. Il a dit ceci à mon père spirituel, donc Ngunza Mbemba Alphonse : Mwana wu simba wu kidimbu kiemo. Tuko bamane. Tuko bamane. Le deuxième fut Tata Kenko Honoré. Nous avions, Tata Miakazolo Gabi et moi, rendez-vous chez lui. Cela se passait dans l'avenue de l'OUA, face à la gendarmerie. Il nous avait remarqués pendant un culte au Grand Ravin Eusek. Il finit par nous révéler des dimensions qu'on vit aujourd'hui, chacun selon sa trajectoire. Il avait même vu mon voyage en Europe. Le troisième fut Ta Kangula. Lors d'une séance de délivrance à laquelle j'ai pris part, il proclama à haute voix, à la fin du travail spirituel et le succès de l'opération, en parlant de moi : Ce Ngunza À quelque chose de plus que nous tous ici. Cela se passait dans le village de Nsamunankamu, le village de Ntuma Mananga Bula. Le quatrième fut Ntuma Mbemba Philippe, alias Mavonda Ntangu. Lors d'un culte test au Zaïre, actuelle République démocratique du Congo, alors que nous faisions partie d'une délégation sur invitation de Tata Benabutu, président de Miss Proza, Mission prophétique zaïroise, Tata Miakazolo Gabi et moi réussissions notre test. C'est alors que le prophète nous fit signe de monter au kilongo kia bambuta. J'étais assis à côté du prophète et Tata Miakazolo Gabi à ma droite. Le dernier de tous, avant que je ne quitte le Congo-Brazzaville pour la France, fut Tata Batiaka de Miss Proco, Mission prophétique congolaise, nouvelle dénomination de Miss Proza. Il venait de Kinshasa. Cela se passait lors d'un rassemblement Mbundani qu'il avait organisé à Peka, Gare Masina, avec la quasi-totalité des obédiences Ngunza. À la fin du culte, Tata Batiaka se mit debout, arracha trois feuilles de palme, en fit des boucles et dit ceci : « Les trois personnes que je vais nommer sont priées de venir et se mettre à genoux devant moi. » Les trois noms furent Tata Miakazolo Gabi, Tata Ngoko et Tata Nkunku Ludo. Il ajouta ceci : « Dieu Mampungu a mis en eux un plan, une mission. S'ils ne se détournent pas de sa volonté, ils œuvreront pour l'essor et l'expansion de notre voie Ngunza. » Ensuite, il nous remit symboliquement à chacun une feuille de palme en forme de cercle, le kongolo. À moi, il dit ceci : « Tata Ngoko, tu seras le premier à propager Kingunza hors de l'espace vie, à l'étranger. Tu seras persécuté, combattu, trahi, mais tiens bon. Le Dieu que nous prions fera des prodiges le moment venu. » Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Tukubamane. Ngeta. Yandi me kudiata, yandi me kudiata, yandi me kudiata. Mutindu ya ke kuvandaka, mwana to muntu nyonso ke kota na kati ya nzila ya kimpeve, il faut nge kutana na bakuluntu me tekila na nzila yina. E bakuluntu yina, chaque kuluntu ke kubwesaka diambu, ke kubwesaka diambu. Ya vanda malongi, ya vanda kutesa nge diboko, ya vanda kutwarisa nge, muntu na muntu na bakuluntu yina ke kubwesaka diambu. E mfumu ya beto, Tata Mfumu Mpu, kwiza kuluta aussi na étape yina. Mutindu na ntangu yina vani vandaka bambundani mingi, yina vani kuvukisaka Bakongo, ya vanda Kongo ya beto ya Matsoua, ya vanda Kongo ya Kimbangu, ba vani kuvukanaka mingi, e bambuta mingi vani katuka kuna vani kwiza. E na ntangu yina vani kukwizaka, dibundu ya nene, yina vani kusambilaka mingi, ni kuna na Grand Ravin, beno zaba Brazzaville. E na kati ya bambundani yina, bakuluntu kutala kidimbu na kati ya Tata Mfumu Mpu. Ka me kuzonza ti mwana yayi, Tata Mfumu Mbanza, Tata Tsula dia Mukangi, yina kutumbaka yandi wa 1995. Yandi kutala ti, ah, Tata Ntuma Mbemba, ngeta, simba mwana wu dimbu tie mo. Twarisa yandi mbote, simba yandi, kidimbu ke na kati yandi kele ya mbote. Batata mingi kutalaka badiambu yina. Nati mbundani yina kusalamaka ya nene, yina ba Tata Batiaka ku organiseke na compte ya Miss Proco. Toujours dans le but ya kuvukisa bangunza, ya ke mambu ya ngolo. E yandi Tata Mfumu Mpu kubutukaka, donc kidimbu yina, ni yandi vani kukuna kutu kukula ya. Nanu kubokila ba me kuzonza, muntu muntu na mukayulu wa yandi. Mais nge Tata Mfumu Mpu, nge ke voyager. Nge ke vanda muntu ya ntete, yina ke nata Kingunza yayi na bayinsi ya banzenza. Nzambi wa bonga. Nge muntu ke voyager na yawu. Nge muntu ke samuna yawu. Nge muntu ke mwangisa yawu na yinza nyonso, samu bantu bazaba kidimbu yayi. E Nzambi yina nge ke sambilaka ke kubika nge ve. Ba ke nwanisa nge, ba ke tonta nge, ba ke vweza nge, ba ke tiala nge, mais Tata Nzambi ke bika nge ve. Nzambi wa bonga. Tukubamane. Eh, bameni bwa tolo. Aya, aya, aya. Nzambi wa bonga. Tukubamane. Ngeta, beto me kutala yawu. Tata Mfumu Mpu me kutala mpasi. Il a été plusieurs fois trahi. Plusieurs fois. Plusieurs fois. Mais bubu ya kome nge diaka ve na beto, bayankaka, na bayinwa ni kuma sucré, mais mpasi ya beto babantu ke mpasi. Tata Mfumu Mpu me kutambula kidimbu ya Nzambi na kuvukisa bangunza. Première étape, na kuyonzika bawu. Na kati ya kuyonzika bawu, na kusakala bidimbu tatu: kimpeve, kimazayu, kimayala. Yina ni mission yina Tata Tchule de Mukangi, mfumu a mbanza, na ntangu yina, yandi me tumba yandi ntumwa. Nkumbu ya kimpeve me kulumuka lubwina mazulu: Nkoyi Lukanda. Nkoyi, lukoki, nkoyi, na kubaka, kuyonzika makanda, kubaka kubenda, kubaka kubenda, kubaka kubenda, kuyonzika bawu kisika mosi. Donc, na kucréer mbongi. Nzambi wa bonga. Mais bubu yayi bangunza me sa baka yawu nde ti diambu ya malu-malu. Non. Ya kele diambu ya ntama. Tata Mfumu Mpu kutambula kidimbu yina. Na kukoka babantu kuyonzika, kuyonzika, ba kuvanda place mosi. Na kuzonzila l'avenir et le devenir du kingunza. Samu ti ntangu yayi beto bangunza, beto ke na kuyalaka ve. Tukubamane. Yandi me kutambula kabu yina. Yandi me kutambula diaka kabu ya kutsonika kingunza, mazinga ndolo. Yina bubu yayi beto ke na kutangaka beto nyonso, bambongi ya beto ya me kumwangana. Bambundu mingi nge kwenda, ba ke na kutanga yawu, c'est une fierté. Kisalu ya nani? Tata Mfumu Mpu, Mfumu Kikulu, Ngoko Antoine, me sa kutsonika yawu. Yandi me kusuka kuna ve, ba me zabisa fo nge telemisa makabu yakaka. Kimpeve ke kuna, beto ke sala kimpeve depuis, beto ke dumuka, kukota na tiya, kubasika, kunyakisa babantu, kubikula, tout ça c'est bien. Mais kimpeve seul ne suffit pas. Il faut kimazayu na kimayala pour que makuku tatu yina yasikama, ngatu nzungu mpika yasikama. Ti bubu yayi kimazayu na kimayala na kati ya kingunza ya kufwa. Donc Tata Mfumu Mpu, nge telama na yawu. Voilà bisalu yina Tata Mfumu Mpu me kutambula, e me kuza kusamuna yawu, e me kutula yawu na nzila. Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Tukubamane. Tukubamane. Donc c'est une fierté pour nous. Ya kele kiese na mayangi na kutala mbuta ya mutindu yayi me kusala, me kuza kubika bisalu mingi. Bisalu mingi. Bisalu mingi. Ba me kuzona yandi, il faut nge sikamasa yawu. Kimazayu faut ya kuvanda. Kimayala faut ya kuvanda. Bantu ya ndwenga faut ba kusala. Samu ti beto nyonso, lenda kuna kote beka na mpeve. Bubu yayi beto ke kuna kati ya kingunza, mais bawu nyonso beke bana kidima kusala mpeve. Makala ke kuna, bantu ya ndwenga kele. Makabu ke kuna, kimazayu kele, kimayala kele, na ntangu kimpeve me sikama, kimazayu me vanda, kimayala ke vanda, kingunza me zanguka. Tukubamane. Mais mutindu musapi mosi ke sukulaka ve figure, Tata Nzambi ya Mpungu me kucontinuer diaka ti faut nge vandisa bangunza nyonso na kati ya mbongi bangunza. Mbongi bangunza doit être représenté par toutes les obédiences ngunza na kati. Mbongi bangunza, le parlement ngunza, na kuzonzila madiambu ya beto, na kutala madiambu ya beto, notre évolution. Wapi mpasi beto ke organiser kingunza? Samu ti kingunza ti ntangu yayi, ya kele désorganisé. Voilà babisalulu, la mission, bidimbu yina mbuta Ngoko, Tata Mfumu Mpu, Mfumu Kikulu, Nkoyi Lukanda, yina kuminisaka ndoba na Tata Tchule dia Mukangi, Mfumu a Mbanza, me sa kutambula, me sa kusamuna beto yawu. Donc, beto ke kwaku, nous avons une feuille de route avec plusieurs objectifs dont nous sommes fiers. Nous sommes fiers. C'est vraiment une fierté pour nous. Tukubamane. Kemba sua.